अरे प्रभु, यो कई व्यो रे थारे? रोई भी रियो ने, दांत भी खाड़ी रियो ने, ये पागल वई ग्यो कई? अरे छगनदा, काले घणो पाणी पड़ियो, घणो ती घणो। अब मो या उगत नी उड़ री कि मु पाणी की खुशी मनाऊं के दुख मनाऊं। अरे मतलब मारे दिमाग में बात ही नी आई री कि मु दांत खाड़ूं के रोऊं। का रे प्रभु, अणी पाणी ती थारे नुकसान व्यो के फायदो व्यो? मो यो वता पेला। जदी वताऊं मु तो कि दांत खाड़नो के रोणो। अरे छगनदा, 3 वीघा का अड़द काटी मेल्या था मने परसों के दन का। तो काले पाणी पड़ियो जो सब्ब आला वई ग्या, ने आधा अड़द तो पाणी में खार में पोंची ग्या। ने 15 खान दन ती सोयाबीन पई रो तो मु। तो सोयाबीन ही हुकावा पे आवा लागी थी। ने थोड़ी बहुत लीली फरिया थी। ने यो पाणी पड़ियो काले, तो फायदो तो वेगा। पर योज पाणी थोड़ो आधी पड़तो, जन्माष्टमी ती पेला पेला, तो घणो फरक पड़तो। एक बात और हुण ले प्रभुदा तू, यो पाणी दूसरी जगह, नरी जगह पड़ी भी ग्यो ने, नरी जगह पड़ियो ही कोनी। ने जां पेला पड़ी ग्यो तो नी, वणा के सोयाबीन ठीक ठाक वई ग्या। ने आपणे यां सुवासरा मंडी में पड़ियो ही कोनी। तो दिक्कत आई री है, पड़ियो ही कोनी तो आपणे तो कम से कम 20-25 दन वई ग्या पाणी पड़िया ने, तो काले पड़ियो यो। तो आपणे तो नुकसान ज्यादा है, फायदो तो कम है। पर पड़ियो जो पड़ियो, आपणे अड़द तो लई ग्यो, कई करो अबे, आपणे भाग में वेगा, वो तो मलेगा आपाए, कई रोवा ती कई वे। छगनदा, सोयाबीन की जवानी खत्म होई गी रे। बुढ़ापा में पाणी मल रियो तो कई वे। फूल ने पापड़ा की टेम थी, जद तो पाणी मल्यो कोनी। थोड़ी बहुत फरिया है जो भी पाकी जागा। ने जो फरिया हुकई गी है, वणा सोयाबीन तो देखवा लायक है रे। ओरखाणे में नी आवे कि सोयाबीन है कि दार है। काओ, यां कई ने भैया थी, वी अड़द काटवा वाला पया मांगा आया घरे। सालो, हिसाब करो वणा को। काए, अड़द तो आधा ऊपर तो खार में चली ग्या वईने, ने रिया करिया सब्ब आला वई ग्या ने। अबे कई का पया? अण में काटवा वाला कई करे? पाणी पड़ी गयो तो वणा ने पड़ायो कई? वणा ने तो आखो दन काम कीधो ने मेहनत कीधी के? वणा ने मजदूरी देणी पड़ेगा। घणो नुकसान वई ग्यो रे नी पाणी ती, ने फायदो भी वई ग्यो, सोयाबीन थोड़ा हऊ पाकी जागा। ठीक है, यां उठी ने सोयाबीन में या हेवड़ा पीली। वणा कांदा में दवा साटो। कांदा तो जलेबी हरीका वई ग्या गोर गोर। वाकड़ियो भरी ग्यो वणा में। हाँ यार प्रभुदा, मार तो मारे कांदा गिरा गिरी बी ग्या यार। ने बिल्कुल नमी गया वणा पत्ता वंट खाई गया। वाकड़ियो यो यार। एलके मो नी लागे कांदा सक्सेस वेगा यार। छगनदा, कई करा रे, लसण का ई भाव कोने, कांदा में ही वाकड़ियो पर ही रहा ने, कांदा ही अबके पैदा नी वेगा ही तो, अड़द आया कोनी, सोयाबीन की बैठक कम वेगा, एलकी तो जमानो घणो बट्टल खड़ियो रे। अरे ठीक है, नाना बारे मुझे रो धो करे लग्या। घरे आओ, ने वणा अड़द काटवा वाला पया दो, ने जिमी लो, ने जिमी ने कांदा में दवा साटो। हाँ, हाँ, तू साल, आई रो मु। छगनदा, कतरी मेहनत करा रे आपी किसान, तो ये आपणे ना तो अड़द शाबर आई रा, ना सोयाबीन शाबर आई रा, ना लसणा शाबर आई री, ना कांदा शाबर आई रा, ना जमानो शाबर आई रो मारा बाप। हे मारा नाथ, टेम टेम में मैं किसाना की हुणिया कर रे भगवान, हे प्रभु। प्रभुदा, बेटो वे, कई नाना बारे मुझे रोई रो यार। आपी किसान है, हार नी माना। कई अतरी अद्दी हार मान रियो यार तू। अरे, हियारा में आपी गऊं ने, सणा ने, अलसी ने, मेथी ने, लसणा ने, धणो ने खूब पैदा करांगा। फिर काई रात के बाद में फिर हेवर वेगा। अतरी अद्दी कई हार मान रियो रे, बेटो वे। हे मारा नाथ, किसान ने आववारी फसला का हऊ भाव देवाड़जे। और वणे लाइटा पर्याप्त मलवाजे भगवान। धरती वाराए हऊ बुद्धि दीजे ताकि वे हऊ लाइटा दी पावे किसाने, ने हऊ वणाए फसला का भाव दी पावे भगवान। किसाने मजबूत वणाजे भगवान, मजबूर मत वणाजे। वो अन्नदाता है, वणे इतरू रोवाड़ मत भगवान। धरती वाराए बुद्धि दीजे। जय जवान, जय किसान।